कारे, कामे नी जाई रो तू? न्या बैठो, कई बात है, कई काम में छुट्टी उट्टी है के थाके? हाँ, आपणे छुट्टी उट्टी कई कोनी, आपणे घरे बैठा तो पैसा चालू ही रहे, आई बात समझ में? तू नी जाई रो कारे, तू भी बैठो यार। मूं तो जाऊंगा नी, मोटर आवेगा पर 10 री मोटर में बन जाऊंगा। आपणे घर बैठे बैठे तनखा चालू है, आपणे तो जाणू पड़े वां। पर आदमी हुए सेठ आपणे तो, जण जण जरूरत पड़े वण जण पैसा दे दे फट वे, एक फोन पे पैसा लाग दे। नी यो तो मांगी मांगी ने काई हुआ जाता रे सेठ, पैसा ही नी दे ने। हाँ, नगे आगे दारू पी जाएगा। यो काका, सेठ बा नी, घरे आईन पैसा दे आपणे कई, घरे आईन पैसा मिली जाए। हाँ, अतरू साले बंदारू। ए, वो कने सुत्या होना जे, वण दन मूं चौराहे पे पैसा मांगी मांगी ने काई होई गयो, एक रुपयो नी दीधो थाने ने, ने थारे घरे आईन देगा। बात करूं न्यू साइन मारू, भाई जा साइन मारू। ने घरे आईने अगर पैसा दे देता है तो लगाड़ रो कोई शर्त है? काले काले घरे आईने पैसा दे देगा शाम को, बोल। शर्त लगाड़ तो है तो हाँ बोल, 500, 500 रुपया शर्त लगावणा। तने दे देगा? साला भिखारी ने दे देगा पैसा, बात करे। साल मंजूर है, 500, 500 री शर्त। देखा, दई दे, घर आईने सेठ बा दई देगा, बात करे, थारे असो ही व्यवहार है के पैसा देवा रो? ले, वणे दे कोनी तूने, देख लांगा, देखा, काल राते, 500, 500 री शर्त हो। हाँ, बदली मत जाजे, मूं गवा बैठो हूँ इसमें, हाँ। नी तो आका गाम पे है नी, गधड़ा बेवन घुमाड़ांगा, बात कर, ध्यान रखजे। हाँ, पलटी मत जाजे गाड़ी। अने कहिजो यूं पलटी जागा, कई मूं तो ठीक है, शर्त मंजूर है मने। है ने, 500, 500 लाग्या, बिल्कुल। हाँ, आपणा आई जाएगा 500 रुपया आ रहेगा, बिल्कुल, सेठ बा दे ही कोनी अने। वो तो बेटा काले नगे पड़ेगा, ठीक है? मंजूर है। साला कुछ ना कुछ दिमाग तो लगाना पड़ेगा, नी तो शर्त हार जाएंगे, साला गधड़ा बेवा के घुमाड़ेंगे, हैं? जो पैसा आएंगे अपणे पास। कतरी बजे आवा शर्त? काल शाम को शर्त कंप्लीट हुए, ठीक, नी तो फेर परसों पैसा कंप्लीट राखजे। चलो, आ जाजो थे शाम को 5 बजे बाद थे, वणे आमली आड़ी हम पे ने भेजो, ने देखजो सेठ बा पैसा दे के नी दे, बस, वां ती नगे पड़ जाएगा हार जीत, काका थे ही आ जाओ अंडे। लगी 500, 500 की। ठीक है। का रोज रोज ऐसा दारू पियोगा तो फेर घर रो सामान कैसे आवेगा? सा शक्कर कई लावेगा? क्या बोली? हैं? तेरा पैसे का पी रहा हूँ मैं? ये ले, तेरा सर फोड़ दूंगा मैं। मारी रो, मारी रो ये तो। थापड़े, थापड़े लड़ी रही तो। देख, आपणा ने कई एक बाजार सालनो है, ने सामान भरीने लाणो है गाड़ी में। कई, तो वो आयो कि नी आयो, हैं? कुण मकोलियो? मकोलियो तो वो कोई आयु कोनी, वो कणक्या दारू पीने तो पड़ी वेगा, आयु कोनी वो तो, काले पीने आयु तो। कई वेगा आड़ी रो, हवेरा में उठता खे में दारू पी ले यार। बुला दे उन्हें काले, के गाड़ी लेन सालनी है, बोरा भरावेगा परबारू। ए काका आया है, काका वाड़न पूछा देखा क्या है, मकोलियो नगे आयु कि नी आयु? अरे काका, वो मकोलियो नगे आयु कि नी आयु दारू कुटियो? ओ, कई असा आदमी ने राखी राख्यो यार। मारी रो, उन्हें घर वाली ने असो मारी रो, असो मारी रो, बाल पकड़ी पकड़ी मारी रो। जाओ, नी तो मार लाखेगा ठोड़। घर जाइन छोड़ाओ। नी तो लोका थाके माते आवेगा, थे पया देता होगा पीरू। थाक न्याज काम करे हो। अरे यार, अरे रे, कई दिमाग है के पैदल है, कई बात है यार। आखो दिन लड़ाई करे, लाकड़ी लाइन असो कुटुआ ने नस चौराया पे। जाओ, जाओ, थाक बात माने, छोड़ी, थाक थे को तो छोड़ेगा, नी तो कोई लड़ी रही, वां हमजो तो करे जोड़ा रे। ले साल तो, लकड़ी लेन साल तो वां। तू मने इंकाड़ेगा है, मने इंकाड़ेगा है के तू, मूं थार केवा पे दारू पीऊंगा ने थार केवा पे सालूंगा है? अरे तो हवा तो कई री है, ऐसा रोज दारू पिएगा, फिर घर में सामान कई आवेगा, रोटी कई खाओगा ने, सा कई उकालेगा। आवाज नीचे, अबार मुंडू तोड़ दूं। हाँ देखा, तोड़ी ना देखा। चैलेंज, मारती चैलेंज। ओ बाई, मने तो मारी लाकी, ओ दई पाड़ी, कोड़िया वे मार दई पाड़ी, अरे मने मार लाकी रे। अबे बोलजे, दो जाता में मुंडू लाल कर दीदू है, हाँ। तेरा हाथ पग भांगी ने ब्यार दूंगा घरे। कारे, का मार रो न्यूज बापड़ी ने? अरे देखो तो मैं तो, मैं कीधु के दारू मत पियो, दारू मत पियो। दो दन वैया, सा शक्कर कई कोनी, सर्फ कोनी, कई सामान लावा पया नी दे, ने दारू पी जा। घर में धान वेसी ने दारू पी जा, ठामड़ा वेसी दे, दारू पी जा। अब कई करा मैं? मारू घर है, मारा बाप दादा रो घर है। ठामड़ा वेचूं, घर वेचूं ने जमीन वेचूं, कई भी है, मारी मर्जी। ज्यादा हाथ पग सलाड़िया नी, हाथ पग तोड़े मेल दांगा, अबार फोन कराना पुलिस ने। अच्छा, अच्छा, या डर बता रहा है। चलो, नी मारूंगा। पैसा दे दो, पैसा दे दो तो सामान लियो मु। पैसा क्या मार कने? मार कने ते रोज पैसा मांगे, मु क्यां लाऊं? देखो बेन, यो तो है दारू कुटियो ने अड़े कई साल लागो ने थे तो थाक वहाँ घर सल जाओ गाम में। हाँ, बहरे वहाँ सल जाओ तो यो कई भूखे मरेगा तो खुद लाइन पे आई जाएगा कई। अरे पर जावा रो किरायो तक रेल मोटर रो किरायो कोनी मार कने। अरे तो मु दऊं नी, मु रेल मोटर मु पया दऊं के। हाँ, यो गाड़ी के मार खावा के आपड़े? अबार दऊं देखो पैसा मु। लो ये पैसा ही, ये किराया रा पैसा। सेठ बा थाके काम करे, गाड़न कम से कम हमजाड़ो सही के पिए कोनी। सेठ बा तो एक रुपयो नी दे, अड़ी वाते तो हाल अड़ी तनका ही दे, वणी पेला तो कई एक महीनो नु वेले पैसा लई जा। अबार सेठ बा मलक मांगी रे अड़ी पे। ई तो पया मु पैसा काट लूंगा, वणी में तनका में जोड़ लूंगा, क्यां जागा यो? पया तो सही जगह रहने का ने, दूसरे कोई काम पे राखे ही कोनी, आपणे वहां रहे हो। वाह यार सेठ बा, धन्यवाद सेठ बा, पैसा दीदा, मारे जरूरत थी यार, बाहर जाणू तो परगा मारे, न्यू मांगतो तो देता ही कोनी। मैं कीधु के सेठ बा रामू थोड़ा घणो नाटक करनी पड़ेगा। सेठ बा रे फेर पानू कर दीधु, बापड़ा भोरा बारा सेठ बा रे। का रे, हुद्दू कई देतो, अन्ने का मारी था, लोगां ने का मारी थे, हैं? अरे तो धीरे ती दीदी, मैं कई जोर ती थोड़ी दीदी, मैं तो मजाक मजाक में दीदी। ओ मजाक मजाक दीदी, देख लो मुंडा कारू कट वई गयो, हुजी गयो मारे, असो जोर ती दे कई, मजाक करवा में। अबे कदी मजाक नी करूंगा मु, हाँ। अबे पैसा सही जाए, डायरेक्ट सेठ बा कन जाजो, फालतू ही नाटका के मारती नी वेगा। अरे अबे आजे, अबे पेला तो ई सुकाड़ दे अगरा, 2 महीना रा थारा एडवांस चाली रहा है, हाँ। काल ते आई जाए दुकान पे। हाँ, ये पैसा मिलियो घरे, फेर साला आपणे पतासा वटाणा सालू नी, ये पैसा मिलियो, सेठ बा ने कहिए, किणे किणे दई रहा है साहब। अरे सेठ बा, बुरू मत मानजो यार, मारे घणी जरूरत पड़ी री यार, अड़ी वाते मैं कीधु के कई एक न्यू तो दो कोई कोनी, मैं कीधु के थोड़ो नाटक करांगा, सेठ बा दई देगा फट करी ने, कई? बेटा, सेठ बा अबार भोरा है, ठीक है, कई बात नी। जणी दन सेठ बा रो दिमाग खराब होएगा नी, तो असो कुटुआन थने, उन्दो लटकाई ने। अरे सेठ बा, मजाक कर रो यार। मु कई दारू कदीर बंद कर दी तुम्हें। कौन पिए न्यूज? अले दले बाटल फेंकी ने, ये करी ने, अबे होर ना पड़ेगा करी। मने कई पिक्चर में भर्ती होई जाणो चाहिए, पिक्चर में काम करनी सेजे, एक्टिंग ठामपुर करूँ मु।